5 वीघो मारी थी ने 4 वीघो थारी थी कई? 4-5 कई नी जाणू मु। 4 वीघो थार पे है, 4 वीघो मार पे है, ने 1 वीघो जो वा दादा नाम री है, वा जगा मारण में आई री है, कंप्लीट मु राखूंगा वा भी। थारण में कई आई री का, रोटी तो मु खवाड़तो वणाने रोज। अबे रोटी तू खवाड़ रो तो जो पाणी तो मु पाई रो तो नी, पाणी तो माने आईने पी रा था रोज भी। आईन ओटली बैठा तमान और तमाकू खाता रहता, थूकता रहता ये में, ये में। वो पुट्टी वाली दीवार आखी खराब कर दी वणाए। जो वणती कई होणो, दवा ने गोरिया ने, बीड़िया ने तमाकू सब तो लाईन तो मु दई रो तो। यो, मरवा री सीजां तो पहला वणाने दई दी के थे, नशा वाली सीजां दीदी वणाने। हैं? घणो बड़ो केस लागे, घणी बड़ी साजिश है ताकि वणाने मारी वणा 1 वीघो बात दगा ती हड़पी सको करे। केस लागेगा, अबार भी कई रो हूँ, यो 1 वीघो मन दई दे वणा नाम रो। आज तो टकड़ा वारी जमीन मार नाम करीन रहूंगा। दोई भाई घणा साणा वणे। दादा तो पहुंची गया ना, अणा दोई ने तो कई ते भी हूँ सारे लगीन साइन करे लूं। ते पहले घट मोशन पाया कर नी दिया, कई थन कई ते दई दे रे। दो वेसन चक्किया री प्लेटा गायब थी, था लाड़ी लेगी थी पियर मां। मार पैसा मौज मार जाते हैं, वेसन चक्किया यहाँ थी लई जा। वेसन चक्की रा अतरी हल्की बात कई ते करू करतो रे। हरे माणस है तन मोटो वईने। करूंगा। लड़ी रा। यो सही मौको है वस में कूदवा रो। आ तो बात, लड़ाई वेगा अबे, लड़ाई वईन रेगा यार। लड़ाई वेगा, लड़ाई कर ला रे, लड़ाई कर ला रे। लड़ाई वेगा अबे। यही तेरा की गई है। लड़ाई वेगा। अरे, अरे, मारी बात सुनो, मारी बात। लड़ाई वेगा अबे। आज फलंग के टीरो मार दई दूं। ए, ए, हट, हट। 2 मिनट। कई यो, का लड़ी रया से जोर ती? यो परिवार रो मैटर है, फैमिली मैटर, तू साइड में जा यां थी। ए, ए, ए। देनी का, देनी का। मोटा देनी का। छोटा, सम्मान दे। का लड़ी रया, कई यो, कई बात के भाई, मन को। बात यूं वई री है कि 4-4 वीघो दोई रे वई री थी। हाँ। 1 वीघो दादा नाम री थी। हाँ, हाँ। वा यो वाई रो तो 12-13 साल ती। दादा जीवी रहता थे। जीवी रहता थे। हाँ, हाँ। अब दादा सली गया। सली गया नी। कई मालम अणाए साजिश कीदी, कई कीदो। सली गया ता अबे, यो कई रो कि वा वीघो भी एरे राखे न्यू। अच्छा। आधी पांती वेगा। जम, रुको, रुको। अच्छा, जोर ती मत लड़ाओ, दादा मरे ने 1 महीनो नी वियो ता, काटा रखी लड़ावा मंडी गया। हैं? देखो, ई जमीना रा काम है, अण में कोई बड़ो आदमी लावे। हाँ, तो बड़ो मु हूँ के यार, तू छेटी वई जा ने, अरे, थारो कोई काम है यहाँ। बड़ो तू नी है। मु बड़ो हूँ, मन बताओ, मु कई पांती करनी, मु समझूं जान कई मैटर। तू कैसे बड़ो हो गयो करे? हाँ? 3 साल सोटो तू मार ती। हाँ यार। हैं? रुक, रुक। ए, सोटो हूँ तो कई वो। जाने माने आदमी हूँ मु। गांव में कतरी पांतिया करे राखी मैं। हाँ। हाँ भाई छोटा, देख, मारी बात मान, मु थाना काम कंप्लीट करी दूंगा। टीम थोड़ी है, पर मार पे कोई। हगना बोले ना 2 मिनट। तोकिन छड़ी में फेंक मने। मु काम करे रो थाने सही साट, बाकी मारे कई लेणो देणो थाने। लड़ाउन खंडाउन कई वो। मरिया मिले जाओगा, अब लोग दांत काढ़ेगा, कई केगा, बताओ मन। अंतिम मारी बात मानो। देखो, तू मने समस्या वता सा, तू मने वता कई दिक्कत है, मन वता, मु सोल्व करूं। बात यूं है हाँ। के दादा नाम रो 1 वीघो है। हाँ, आपणे टकड़ो। हाँ, वो थान दादा ती मार दादा ही लीधो तो। हाँ, मार दादा ही, थान दादा ही लीधो तो ना, मार दोई खेत रे वस में है वो टकड़ो। हाँ, वो थाए वेस्यो तो, थान गरीबी थी आई गी वण टाइम, वेस्यो वो तो। हाँ, हाँ, चलो जो भी है, हाँ, के वण रो कई न्यावटो है। वो न्यावटो यूं है कि 4-4 वीघा मान दोई ने मिली थी पहला री दादा ए। ए वंस्यो 1 वीघो दादा वारो खेत। 1 वीघो वंसी रो, सही साट है। तो मैटर वेरो ज वई रो है। अबे यो कई रो कि वो आको राखे आको। अबे बताओ, पांती वेणी सावे कि नी वेणी सावे? बिल्कुल सही कई रो मोटा, बिल्कुल सही कई रो। हाँ भाई, थारी कई समस्या, तू बोल। अबे दादा ना वेरिया मैं सितरा धोया वणारा, बीड़िया तमाकू सब लाईन मैं दीदा वणाने। दादा कहिया ता के थार राख लीजे 1 वीघो। यो भी बिल्कुल करेक्ट कई रो। कौन सी बात है? ते दोयाड़ी कई ते बोल रो, मतलब, यूं यो फैसलो न्यू ए नी वेगा। रुक, रुक, रुक। लड़ाओ मत, लड़ाओ मत। मारी बात सुनो। हाँ, हाँ, फैसलो नी वेगा, पर देखो, तू भी यूं सावे वना लड़े थारो काम वई जा, सावे के नी सावे? सावे नी। वना लड़े पांती वई जा, तू भी यूं सावे वना लड़े। लड़ाई वेगा, लड़ाई बगैर फैसलो वई जेगा, 1 वीघो थोड़ी दूंगो। ए, रुको, रुको, रुको। यो मोटो बदमाश यार, मारी बात सुन मोटा भाई, मोटा भाई राम प्रसाद, मारी बात सुन। हाँ। देखो, तू भी सावे नी कि वना खून खराबे काम वई जाए, यूं सावे के? हाँ, आपणे तो खून खराबो होय ने अणी ती कई मतलब कोनी, जमीन आई जाणी सावे आधी आधी, बस। जमीन आधी। तो मु एक तगड़ो न्यावटो करूँ थाने। एक नंबर फैसलो करूँगा। अच्छा। मानोगा के? हाँ। 4 वीघा थार वई गी। हाँ। 4 वीघा अंडे वई गी। वंसी वा 1 वीघा। तू रखेगा? मु नी रखूंगा। मु थोड़ी रखूंगा, वेंडो कई। मु यो कई रो हूँ, वंसी वा 1 वीघा अबार मु वाई लूं, तो वणी ती जो भी फसल वेगा, वा तम दोई भाई में पांती कर दूंगा। देखो, मने कई मल रो, पर मु थाने वाते होसी रो हूँ के अबार मु वाई लूं, बोले कई दिक्कत, थाने एतराज नी वेलो। तू मने मती हमजा, मैं वा कहानी हुणी राखी, दो मिनक्यां वस में एक वांदरो रोटी खाई जा ने ऊ मजा मार जा। वाह, वाह, ते मन वांदरो हमजी रो। कोनी? तू मन वांदरो हमजी रो। हमजी रो कई, है वांदरो। रुको, रुको। देखो, मारा कई मकसद नी है, देखो। मारा कई थान दादा, मार दादा, अच्छो व्यवहार तो, वणी हिसाब से जो मु आयो। मारा कई काम, लड़ाओ बोले बकरे की। लड़ाओ। रोको, लड़ाओ मती। एक और उपाय है। कई उपाय? एक और उपाय है तगड़ो। 1 मिनट में पांती वई जा आपा। तो थाने लड़ावा री भी जरूरत नी पड़ेगा। और थान दोई रे वसे बोलचाल भी हो जाएगा। कई है? कर दूं न्याय? हाँ। देखो, मारी बात थी सहमत रेणो पड़ेगा। तू खोटी मत कर फालतू वाता में, मेन काम है, वो कर पड़ाती। चलो, चलो। यो कई है? यो संधि पत्र। दो थाने बताऊंगा मेरा। देखो, यो है संधि पत्र। ठीक है? जो कई छोटा, पेन भी डाल कई? तो काम कंप्लीट है, दो, दो, दो। सब काम मु कंप्लीट करी, जो कई छोटा। यो पेन पकड़। ये पकड़। साइन कर छोटा। यहाँ कर दे, हाँ। ले भाई मोटा। तू यहाँ साइन कर दे, यहाँ। यहाँ, हाँ, यहाँ, यहाँ रिक्त स्थान अटे। हाँ, यो टेप, लीडो, लीडो, अच्छा, साइन कर दे, कर दे, वना देखे। लीडो तो घणो केस में लियो। हाँ। पर वांचूंगा पहला, कई है, कई यो। अरे, संधि पत्र है यो। जो अण में कई है कि मैं दो भाई कदी जिंदगी में लड़ाऊंगा, यूं लिखी री है। तो यो, ये अण जगा साइन कर दे। यो अण जगा। अब तू वांचवा दे पहला मने। इस्टाम पर कोण कई लिखीन लायो, संधि पत्र, संधि पत्र करियो। मैं राम प्रसाद, पिता डालू राम जी हाँ। और इनका एक और छोटा बेटा दिनेश हाँ। पूर्ण सहमति के साथ हाँ। अपनी जो ये 1 बीघा जमीन है, हाँ, जो कि तुलसीराम के खेत के पास पड़ती है, टकड़े में। हाँ, तुलसीराम के खेत के पास पड़ती है, तो पूर्ण सहमति से तुलसीराम जी को सौंपता। सौंपता। लो, कर दो साइन। कर दो साइन, थान दोई लड़ावा रो कदी जिंदगी में काम ही नी पड़ेगा। हाँ, यो कई मेला वाता साल का साइन नीचे कई। हाँ, नी, साइन करो। लो, कई के ना टेबल कुर्सी लागे कई। अब साइन कर दो, अच्छो बढ़िया, दो कदी लड़ेगा? टेबल कुर्सी क्या लेवन दावेगा पारा छो उकतार में? हाँ। नमू था तो। हाँ, ले, साइन, मेल, मेल, साइन कर। ये पकड़। साइन कर। कर दे साइन, कर दे। जमीन हड़पण आई गयो, 1 वीघो यो, अरे। थो, यो वंस्यो यो। अरे। ए, मु कोनी सोता।